ہیلو۔ ہیلو۔ ہاں، وَن سا جِگر۔ بھائی۔ ہاں، وَن سا جِگر۔ ییٚتہِ مےٚ چھُنہٕ کٕہٕنۍ آسان۔ کیٛاہ جِگر، کیٛاہ دٔلیٖل؟ مےٚ کیٛاہ ٲسۍ کٲنٛسہِ خواب ؤنِتھ بھائی۔ آز ہا کوٚر تٔمۍ سوٗر۔ کیٛاہ دٔلیٖل جِگر؟ بھائی، مےٚ اوس رِلیشن أکِس سۭتۍ 8 ؤری ہٮ۪تھ۔ اچھا۔ بھائی، وۄنۍ نہ اوس مےٚ غم کٕہٕنۍ، بہٕ آسہٕ وٕنکٮ۪ن گرِ نٮ۪بر، بہٕ چھُس وٕنکٮ۪ن کیرلا منٛز۔ کَتہِ؟ کیرلا۔ اچھا۔ کیرلا منٛز، بہٕ آوُس پننِسٕے گامَس منٛز وۄنۍ۔ اچھا۔ وۄنۍ ییٚلہِ بہٕ کیرلا چھُس، مےٚ گٔے یور 15 دۄہ آمتِس۔ اچھا۔ بھائی، مےٚ چھُنہٕ مُشکِل کِہیٖنۍ، مےٚ چھُ مُشکِل یوٚتُے، مےٚ دِژ لاسٹَس دوستَن تہِ دھوکہٕ۔ کیٛاہ، دوستَن کیٛاہ دھوکہٕ دیُت نہ؟ یُس مےٚ دوست اوس دَپان، یہِ چھِ چٲنی، یہِ چھِ چٲنی، لاسٹَس ہا کوٚر تٔمۍ پانَے پرٛپوز۔ مےٚ گٔے 8 ؤری ضایع۔ مےٚ ووت آز بھائی 4-5 دۄہ ودان۔ میون نمبر ہا کوٚرُن بلاک۔ دَپیٛاو مےٚ سا برونٛٹھ کُن، بہٕ دِمَے پَنُن دِل کٔڑِتھ، ژٕ وٕچھ اَتھ منٛز ما چھِ کینٛہہ بدل کٲنٛسہِ ہُنٛد۔ ادا بھائی، ژھۄپہٕ کر جِگر۔ ژٕ کتہِ چھُکھ روزان ژٕ؟ بہٕ روزان سنگم۔ اننت ناگ سنگم۔ أمۍ کیٛاہ ووٚنُے، أمۍ دوستن، وۄنۍ کیٛاہ پھسٲو چٲنۍ دوستنٕے؟ اہن بھائی۔ ژےٚ کر لٔج یِمن پاے؟ راتھ لٔج مےٚ بھائی پتہ۔ مےٚ کوٚر بیٚیہِ یارن فون، دوٚپُن زاہد، مےٚ دوٚپُس کیٛاہ؟ دوٚپُن کیٛاہ ژےٚ چھُیا یار کران فون؟ مےٚ دوٚپُس نہ، تٔمِس آوُس بہٕ 3 دۄہ فون کرنَسٕے۔ دوٚپُن ژٕ کر پتہٕ أمِس فون، ییٚلہِ تٔمِس فون کوٚر، تٔمۍ دِژ کانفرنس۔ اچھا جِگر۔ پتہٕ دوٚپ مےٚ أمِس، مےٚ دوٚپُس ژےٚ کیٛاہ کوٚرُتھ یہِ؟ مےٚ دوٚپُن مےٚ چھُنہٕ ژےٚ سۭتۍ کرنُے، بہٕ چھَس ییٚمِس سۭتۍ خۄش۔ اچھا جِگر، کر ژھۄپہٕ، کینٛہہ نہ چھُنہٕ پرواے، خۄدا کرِ سہل۔ مےٚ ترٛوو تٔمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ سورُے۔ وَدان بہٕ کیٛاہ؟ بہٕ اوسُس پران، مےٚ حظ اوس پرُن تہِ دٲرِتھ تٔمۍ سٕنٛدِ سۭتۍ، تٔمۍ دوٚپ پرنُے چھُنہٕ، مےٚ پوٚرُے نہٕ۔ وَدان حظ چھُس أتھۍ پٮ۪ٹھ پنٛنِس تقدیٖرَس۔ بلکہِ زن خۄداین چانہِ کھۄتہٕ اَمہِ خٲطرٕ اصل آسہِ کینٛہہ کوٚرمُت۔ بھائی، مےٚ نہ حظ چھُنہٕ دِلس منٛز کٕہٕنۍ بیٚیہِ باقٕے۔ مےٚ نہ حظ چھُنہٕ مانٲنی دِل باقٕے کِہیٖنۍ۔ اچھا جِگر، کر ژھۄپہٕ۔ بھائی، بہٕ حظ چھُس گوٚمُت ژٹنَس، وۄنۍ وَن تۄہہِ کینٛہہ دوا ییٚمہِ سۭتۍ مےٚ مٔشِتھ گژھِ۔ یہِ گژھِ پانَے۔ بہٕ حظ چھُس بے وفا کوٚرنَس ختم۔ مےٚ نہ کوٚر نہٕ تَمہِ دۄہ یوٗتاہ، ییٚمہِ دۄہ مےٚ مول موٗد، یوٗتاہ مےٚ آز گوٚو۔ مےٚ اوس بھائی یَوٕ 38 ساسَن آو فون، مےٚ کوٚر راتھ جالہٕ سۭتۍ فون تہٕ مےٚ اَنیو وۄنۍ ییٚتہِ بیٚیہِ دوستَس أکِس نیٚبرِمِس، تٔمۍ سٕے اَنیوم فون، تٔمۍ سٕنٛدۍ سۭتۍ لٲگِم سِم، ژےٚ کوٚر مےٚ یہِ فون۔ اچھا جِگر میرا، کر ژھۄپہٕ ژٕ جِگر، خۄدا کرِ سٲرسٕے سہل۔ دوٚپمَے نا، خۄدا کرِ سٲرسٕے سہل۔ یَپٲرۍ اوس مےٚ بیٛاکھ چیٖز، بھائی۔ تٔمِس تہِ ٲس گرِکٮ۪ن پَتہ، مےٚ تہِ ٲس گرِکٮ۪ن پَتہ۔ بہٕ حظ چھُس دَپان، بہٕ کُس بُتھ دِمہٕ گرِکٮ۪ن؟ بہٕ حظ اوسُس گرِکٮ۪ن دِوان تٔمۍ سُنٛد مِثال۔ اچھا، ییٚمۍ مےٚ اوترٕ فون کوٚر، جِگر؟ نہ، نہ بھائی، بہٕ حظ چھُس بدل۔ اَہَن، مےٚ چھِ پَے، ژٕ چھُکھ تٔمۍ سٕے فرینڈ۔ کٔمِس بھائی؟ ہاں؟ ہے نہ بھائی، بہٕ نہ حظ چھُس نہٕ کٲنٛسہِ، مےٚ اوس فرینڈ اَکھ، تٔمۍ کیٛاہ دیُتُم دھوکہٕ۔ دوٚپمَے ژٕ زانکھ ژٕ مےٚ؟ نہ بھائی، مےٚ اوس ژےٚ اَمہِ برونٛٹھ اَکہِ کوٚرمُت فون، اوس بہٕ ژےٚ فون کران، ییٚلہِ دَپے مےٚ تہِ کٔرۍ تو یَتھ منٛز گروپَس منٛز ایڈ۔ یِم تۄہہِ نٔے ویٖڈیو چھِ بَناوان، تِم یِن مےٚ تہِ۔ اچھا، اچھا، جِگر۔ تَنہٕ پٮ۪ٹھ اوس مےٚ نمبر سیو بھائی سِمَس منٛز۔ بھائی، مےٚ ترٛٲو مےٚ دوستَن پھیٖرِتھ چھُرۍ۔ مےٚ نہ ٲس نہٕ پَتہ سُہ کَرِ مےٚ یہِ، مےٚ اوس تٔمِس پٮ۪ٹھ پَننہِ پان کھۄتہٕ بھروسہٕ۔ خۄدایا، کِتھۍ چھِ أزِکۍ یار۔ بیٚیہِ ووٚنُس مےٚ راتھ، مےٚ دوٚپُس، "بایا، ژٕ ہا گٔیہِ ترٛیٚیہِ دۄہہِ أمِس سۭتۍ لَو کران، ژٕ پھیر تام واپس۔" تورٕ دوٚپُن، "اگر کَلہٕ تہِ پھاٹنایَکھ، بہٕ نہ ہٮ۪کہٕ نہٕ واپس پھیٖرِتھ کِہیٖنۍ۔" اچھا جِگر، کر ژٕ ژھۄپہٕ، کر ژٕ ژھۄپہٕ، خۄدا کرِ سٲرسٕے۔ بھائی، بھائی، ییٚمِس لڑکس سۭتۍ تٔمۍ یہِ رِلیشن تھوٚو نا، بہٕ ہا چھُس وَنان اَمہِ موٗجوٗب، سُہ نہ چھُنہٕ دَپان بہٕ کرٕ تٔمِس سۭتۍ خانٛدر یا بہٕ کرٕ تٔمِس سۭتۍ ٹرٛوٗ لَو۔ سُہ حظ چھُ تٔمۍ سٕنٛدِس جِسمَس پتہٕ۔ جِگر، ژےٚ کریوتھ تٔمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ اصل، مگر تٔمِس لوٚگ نہٕ، تتھ کیٛاہ کرکھ ژٕ؟ تٔمِس لوٚگ تٔمۍ سُنٛدُے، یُس جسمُک سودا چھُ کران۔ مےٚ دوٚپ أمِس، بہٕ اوسُس کران گرِ کٲم۔ مےٚ دوٚپُس، "بہٕ کرٕ گرے کٲم۔" دوٚپُن، "نہ، ژٕ گژھ نٮ۪بر، ییٚتہِ چھے تۭر، وَنٛدَس چھُکھ بِہِتھ، وَنٛدَس چھے نہٕ کٲمٕے۔" مےٚ حظ چھِ ییٚتہِ رٔٹمٕتۍ ترٛےٚ ژور مکان رٔٹمٕتۍ کامہِ، بہٕ چھُس لاگان شیٖشہِ۔ اچھا جِگر۔ وۄنۍ ژور مکان حظ مےٚ رٔٹمٕتۍ کامہِ، آز ہا ووت مےٚ 4-5 دۄہ کامہِ گژھنَسٕے۔ سٲری مےٚ دَپان، "چھُکھ وۄنۍ ژٕ کیٛازِ نہٕ کامہِ؟" مےٚ دوٚپ، "مےٚ چھُنہٕ سٮ۪زرٕے۔" ژےٚ کیٛاہ چھُے جِگر ناو؟ مےٚ حظ ناو زاہد۔ یارن کوٚر یارس فان، یہِ تہِ گوٚوا یار آسُن؟ بھائی، مےٚ کریٛا دِلس سۭتۍ محبت، مےٚ نہ کریٛا نہٕ جسمس سۭتۍ۔ تہٕ اوے ما آیے چٲنۍ قدر تٔمِس؟ چلو، سُہ پشتاوِ پانے کُنہِ وقتہٕ آسہِ۔ بھیا، آز تام نہ چھِ مےٚ تٔمِس زانٛہہ اَتھس تھپھ کٔرمٕژٕے۔ اچھا، جِگر کر۔ بہٕ اوسُس دَپان، بہٕ کَرٕ تٔمِس سۭتۍ خانٛدر۔ بہٕ اوسُس گَرِکٮ۪ن وَنان، بہٕ اَگرے کینٛہہ چھُس کار کَران، یہِ چھُ تٔمۍ سٕنٛدے بدولت۔ ییٚلہِ ہا تِم گَرِکۍ بوزن، تِم کیٛاہ وَنن؟ اچھا جِگر، کر ژھۄپہٕ، خۄدا کرِ سٲرسٕے سہل۔ وۄنۍ حظ چھِ مےٚ بَنان پھٕٹراونہٕ فون۔ بہٕ حظ کَران گَرِکٮ۪ن سۭتۍ روزانہ کَنٹیکٹ، مےٚ حظ ژوٚٹ وۄنۍ گَرِکٮ۪ن ہُنٛد کَنٹیکٹ تہِ۔ تِم حظ چھِ مےٚ فون کَران، پَتہٕ چھِم دِوان کانفرنس۔ مےٚ چھُ پارٕ پارٕ گژھان أنٛدرٕ تَلہٕ۔ بَلاے لَگے جِگر، کر ژٕ ژھۄپہٕ، خۄدا کرِ سہل۔ تَنہٕ کالہٕ تہِ اوسُس بہٕ ڈاکٹرَس نِش، کالہٕ تہِ اوسُس بہٕ ہسپتال، ییٚتہِ آو نیوٗس ہسپتال، ووٚنُس کالہٕ تہِ 12 بَجہِ تَنہٕ، تَمہِ ساتہٕ تہِ کوٚرُن فون۔ مےٚ دوٚپ، فون خبر خٲرٕے چھا؟ تٔمۍ حظ دِژ تورٕ کانفرنس۔ أسۍ حظ چھِ فون کران، تَنہٕ وۄنۍ دِنَے کانفرنس پَتہٕ۔ اچھا، ژٕ کر ژھۄپہٕ، ژٕ کر ژھۄپہٕ، جِگر۔ تِم حظ چھِ فون کران، پَتہٕ دِوان کانفرنس، ہا۔ اچھا جِگر، کر ژٕ ژھۄپہٕ، کر ژٕ ژھۄپہٕ۔ ژٕ کر ژھۄپَے یوت بَس۔ یہِ چھِ مےٚ ییٚکیٛاہ وٕنکٮ۪ن بیٚیہِ فون کران، خبر کانفرنس دِنا کیٛاہ دِنا۔ کٔمِس سۭتۍ دِنَے کانفرنس؟ سُہ حظ چھُ تٔمِس لٔڑکَس سۭتۍ دِوان، میٛٲنِس دوستَس سۭتۍ دِوان کانفرنس، تٔمِس ہا پَتہٕ وَنان تِم تِم کَتھٕ، مےٚ حظ چھِ وٲنِج ژھٮ۪نان۔ اچھا جِگر، کر ژٕ، کر۔ یہِ نہ مےٚ سوٗنٛچمُتُے چھُ آسان، تِہ تہِ حظ چھِ وَنان، بہٕ حظ چھُس پاگل گژھان تَنہٕ۔ اچھا جِگر، کر ژٕ ژھۄپہٕ، بَلاے لَگے، کر ژٕ ژھۄپہٕ۔ روٗم منٛز نہ حظ چھُس بہٕ نٮ۪برٕ، مےٚ ووت آز گاش وٕچھنَسٕے 3 دۄہ۔ نٮ۪بر نہ حظ چھُس درامُت، بہٕ نہ چھُس ہٮ۪کان نیٖرتھٕے تَنہٕ۔ اچھا جِگر، ژٕ کر ژھۄپہٕ، ژٕ کر ژھۄپہٕ، بَلاے لَگے، کر ژھۄپہٕ أکِس مِنٹَس، ژٕ کر ژھۄپہٕ، کر ژٕ ژھۄپہٕ۔ ژٕ وَن، سَمجھاوَتھ بہٕ ٹھنٛڈٕ دٮ۪ماغ سان، ژٕ کر ژھۄپہٕ، وَنَے کیٛاہ۔ کوٚر مےٚ بھائی فون۔ ژٕ کر گۄڈنٮ۪تھ ژھۄپہٕ بَس، ژٕ کر گۄڈنٮ۪تھ ژھۄپہٕ جِگر، بہٕ سَمجھاوَتھ ژٕ پیارٕ سان۔ وَن۔